Jun tb'anel q'olb'il te kye xjal kchi ka'yil ti'j ja ka'yb'il, lo atzaja ne ma chin ula tuk'a nan ne tzalo. Kxel qyek'an kye tz'ik njax sib'j toj twi' qya. Chjonte nan ma tzaj tyek'an we'y tz'ik tu'n tjax sib'j. Atzaja ne ok tu'n qb'inche, kchi ka'yila ti'j tze'n ik n-oke. Tnejel k'ok o'y kyjalo, tzyu'nku te tzalo. Es nkok jb'alq'atz ti'j twi' nan kyjalo. Tzaqpi'nkx ti'jila ja. Lu sib'j ma b'ant lo toj twi' nan, tb'anel jo ikjo tu'n atz qkultura, atz nchowj tb'inchb'en nan, tb'anel xb'alin.